Verdim o tetradi ona. Verdim o papkayı da. Te onnarı geçirdi gagauzça, hepsini bana. Rusun, Hristozun duuması da, ölmesi dä, hepsi. Te şindi onnarı bilerim, hepsini okuyêrım naysız. Avşam bän okumadan, avşam-sabaa ikişär kerä okumadan bän geçirmeerim, uyuyamêêrım. Annatsana bizä dä, annatsana bizä dä gagauzça onu. Kimi, onu gagauzça, Hristozun duumasını? Annat, aha. Dur, dur, şindi aklıma getirincä daalıyêrım. Hristozun duuması. Göktä bir büük nışan olmuş. Filosoflar görüp tanımış. Gitmişlär günduusuna aramaa, neredä Hristos duumuş. Gezmişlär, bulmuşlar. Hristos duumuş ahır içindä, neredä hayvannar yatêr samannar içindä. İnkinat olmuşlar Hristoza, sevinmişlär. Pek büük baaşış götürmüşlär. Altın, smirna, günnük, miro ile nafra. Pek sevinmişlär Hristoza. Hristos, sevinmişlär Hristoza, te onnarı Hristoza vermişlär, nafra ile miro hem günnük götürmüşlär, şeylär Hristoza. Hristos sevinmiş pek insana. Hristos insanı kaldırmış yukarı. Ah, of, bunu deyerim, beni çekecek. Avşam oldu, gök duruktu, gün dä açıktı. Açan masa hazırlandı, gökteki olan geldi uçeniklerinnän donaklı evä. O pek güç hem yalpak seslän o dedi: "Kardaşlar, saadım yaklaşêr sizdän ayırılmaa. Siz gücenmeyin hem hiç korkmayın, bän tez gelecäm. Ama te söleerim, ki biläsiniz, sizin biriniz beni satacek bu avşam 30 gümüşä." Hepsi biri-birinä baktılar hem sordular: "Sölä, Saabi, kim o satıcı?" Geldi sıra Yudaya. Yuda da sordu: "Diil, Saabi, bän, diil bän satıcı? Diil bän o satıcı?" "Sänsin, Yuda. Te saat geldi, git tamamna, ne var neetindä." Yuda dooruldu sobora, neredä çok beklärdi Saabi İisusu öldürmää. Yuda sordu popazlara: "Ne vereceniz bana? Kär bu avşam bän İisusu verecäm sizä." Popazlar da sevindilär, hem dä dedilär: "Na sana altın, bu beyazlık, sat İisusu, ver bizä." Yuda kabletti onnardan, Yuda nışan verdi onnara: "Kimi ileri öpecäm, onu tutunuz." Yuda dooruldu o başçaya, Getsemaninin başçasına, neredä Saabi çok, çok yaşlarlan dua edärdi. Yuda yaklaştı İisusa, sarıldı, öptü İisusu. Yuda bir öpmäklän sattı Hristozu. Getsemaninin başçası içi dolu duşmannan. Duşmannar, Hristozun senselesi onnar. Yuda öptü Hristozu. Soldatlar da sardılar, baaladılar. Kayafa götürdülär. Hristozu soyundurdular. Pilata götürdülär. Sincirlän baaladılar. Ölümä sud kestilär. Pilat sordu Hristoza: "Senin ne kabaatın var?" O hiç cuvap vermedi, gözleri yaşlan doldu. Pilat da bölä gördü hem dedi, ellerini yıkadı: "Diilim dostoyna sud görmää bölä adama." Çalı feneţ ördülär, başına da koydular. Hepsi bir seslän baardılar: "Kutluca, İisus, sana!" Üzünü dä örttülär, şamarlarlan düüdülär. Düüdülär dä sordular: "Tanrı kim sana?" O cuvap vermedi. Kıyma, Boba, onnarı, o kardaşları. Onnar bir şey bilmeerlär. Geliniz, kardaşlar, o Golgofa bayırına. Bakınız o bayıra, Hristozun zeetinä. Geliniz, kız kardaşlar, o Golgofa bayırına, neredä Hristos baardı: "Neçin sän, Boba, braktın orada durannarı?" O kurusuna geldi, güç zeet çekti. Yaşları su gibi aktı. Günahlarım için kan döktü. Dünnenin günahını kaldırdı. Hem güüdesini kurban verdi. Bunnarı bän okudum hepsicini. Te o kiyatları hepsicini yazdı, te o bazı kim bana. Okudum hepsicini. Bän onnarı avşam-sabaa okuyêrım hepsicini. Uyuyamêêrım, okuyêrım. Geçireyim vakıdımı. Hazır, tamam, aklıma gelmeer onnar şindi benim.